Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A so di silele dona dana ja, nandongo kududu tombu dana. Kana jamle, kana I like her bomb. Dana ke mo tombi wena Tem or boti bagana jona. Kakada ga dozol kana na. Biga kana na jamle, ja, ja. O, binjeli, jo. Ja. O, binjeli, jo. Kinaka banaki wo jo. Wo jo da. Kina bile jege ba mana. A dede kono da kina bile je. Nya je ma do ya chao jo. Chao jo. Ina. Cha. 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 Wo. Chao. Ina chamle. Cha, chao. Chao ge. Cha. Binari. Cha. Wo. Chao. Ina binari. Chao, jo. Chao, jo. Chao, jo. Chao, jo. Bai bina bale. Aso isi dala na fefe. Ka jar mi di ila boni wu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.